Səlom, əzizə tolışon. Çəmə ımrujnə ivardəmon çəmə moə zıvonədə bəbe, tolışi zıvonədə bəbe. Şımə zındəşon ki, bı rujonədə tolışi ictimai jimonədə dı qılə hadisə qeyd be. Çı hadisonədə qıləy çəmə ən ğədimə idi aide. Dekabrə manqi 21-ədə çəmə yer, zəmin planeti ıştə həşi ətrofədə qıləy ıştə dövrə bəsə jedə və əçəy ən dırozə şəv arşidə şeşi, ruj şəy şəvon kırt bəben, rujon dıroz bəben. In əlomətdar təbiəti hadisə çəmə əcdodon, hətta tarixçiyon votedən ki, 2500 sori çımi bənavjon qeydjon kardə, idjon kardə. Bı hadisə qorə çəmə əcdodon şoy-şoyjon kardə ki, həşi iyənən çəmə səpe bəqarde, işığ bomə, toki barşi, əmə zılmotədə qədə-qədə bebəşemon. Im həqiqətən çı idi təbii rişonış hese. Idi insoni ıştəni zıne tarixiku detbə ımrujnə ruji qeyd kardən. Ve təəssuf bıbu ki, son zəmononədə ın id çı yodo beşedə, ın id çı tolışon ən ğədimə ide. In idi yodo bekarde lozim ni, çı idi muəyyən ritualonış hese, çı ın idi nımunədə dınyoədə co-co xalqon çımiku boştə muəyyən mənbonjon pyətə, bəyjon əvjon tikə redaktə kardə, boştəjon co şeyonjon dust kardə. Əlbəttə, əv çəmə ımrujnə ivardəmoni söhbət ni. Az dı ruji munasibəti şıməni həmməy təbrik kardəm. Bə şımə həşiyə rujon orzu kardedəm, bə şımə ruşniyəti orzu kardedəm. Tolışi jimonədə bə dıminə hadisə çəmə se manq çımi bənav elan kardə tolışi şinə, şəkə balon şeir musabiqəsi be. Şımə zındən ki, çəmə zıvon çı dövriyə beşedə. Çəmə zıvoni çı dövriyə beşe tolış xəlği, tolış milləti çı dövriyə beşe. Ve təəssuf bıbu ki, Azərbaycani ımrujnə hukuməti boştə vədə qılə vəzifəş nıvəje ki, əvon tolışi assimilə bıkə. Bə qoroşnən, tolışi assimilə karde qoroşnən iminci nubədə çəy zıvoni səpe eqıniən, zıvoni sırada bekardejon pidə. Tolışi zıvoni sırada bekarde qoroşnə curəbəcurə metodon hestin, xususən, yəni, xususi xidmət orqanon çı metodonku istifadə kardən, yəni quya tolışi qəp jəy aybe, tolışi qəp jəy hiçi bə çəmə fərzəndon ədəni, əmə bəpe çı curə nıbu ın zıvoni yodədə bekəmon, inkişafi qoroşnə bəpe co zıvonon umutəmon. Im səhv qıləy munasibəte, həddən ziyadə səhve. Az bə şımə açıq bıvotom. Əgər əmə ıştə ki zıvonmon pidəmonesə, ıştə xalqmon pidəmonesə, bəpe təbii ki, əmə ə zıvoni, ıştə zıvoni yodədə benıkəmon. Iştə zıvoni əgər əmə yodədə bekəmonsə, əmə artıq coylə odəm bəhemon. Çəmə əcdodon 3000 sore ki bı zıvonədə qəp jedə. In zıvon 3000 sore omə bə əmə rəsə. Əmənən çəmə vəzifən əve ki, ın zıvoni bəştə balon bıdəmon. Əgər doy nıznəmon, hisob bıkən ki, əmə boştə əcdodonro, boştə pıon-moonro çokə ovlod be zınənimon. Tolışi zıvoni səpe ımrujnə hukumət eqıniyə. Tolışi ım əv ni ki, əmə də ki zıvoni oğəti qoroşnə əmə bə dövləti qarşı beşedəmon və yaxud də ki bı istiqamətə çiysə hərəkət kardəmon pidə. Azərbaycan dövləti həmən çı tolışi dövləte. Imrujnə siyasi rejim, duze, bə tolışi mənafe cəvob doydəni. Im əv ni ki, maştə siyasi rejim dəyiş nibəbe. Maştə siyasi rejimon dəyiş bedən, dövləton mandedən. Maştə qılə siyasi rejim bomə, bəvinde ki, həqiqətən ın zıvoni tarix həddən ziyadə yole, ın zıvon ıştən ımrujnə bəşəriyyəti formasiyədə ve qılə yol həlledici rolış bə. Əsti həqiqətədə dı qaydəy, çəmə zıvon unikal, nadir qıləy zıvone. Çəmə zıvonədə sıxanon əksəriyyət dı qılə hərfədə ibarəte. Jıqo xususiyət dınyo hiç qılə zıvononədə şımə vinde əzıniyon. Çəmə zıvon Hind-Avropa zıvoni ailə ki votdən, əçəy rəğ-rişədə mandə. In zıvoni yodo bekarde əbıni. Çəmə Azərbaycani hukuməti anti-tolış zıvoni siyasəti əleyh beşe qoroşnə, əmə tolışə balon arədə se manq çımi bənav musabiqə elan bıkəy. Şer vote musabiqə. Şukur bə Xıdavandi aləmi ki çəmə reçinə balon, çəmə şinə şəkə balon 120 nəfəri bı musabiqədə iştirakış kay. Əmə bı 120 nəfər har iştirakçi əmə mukafot mondoy. Məktəb ləvazimati mondoy. Çəmə zıvonədə kitob mondoy. Tolışi zıvonədə xususi bı musabiqə qoroş əmə təqvim, uruson kalendar votedən, çapmon karde tolışi zıvonədə. Vəy təqvimi əgər ki marağ nuşi bıdə, internetədə pəydo kay bəzne. Vəy çəmə şairon nıvıştə şeironədə numunə mondoy. Çəmə xəlği idonmon vəy qırd qeyd kardəmone. Əzizən votdəm ki çəmə xəlği dı qılə tarixi idış, ım qılə Nəvuzə ide, qıləən Çılə şəvə id. In idon çəmə xəlğ ıştəni oqəti qoroş bəştə adət-ənənəon, bəştə mentaliteti, bəpe oqarde ın idon qeyd bıkə. Bı idi ərəfədə əmə qalibimon elan kay. 120 qılə əğli çı musabiqə çərçivə dılədə mukafoton jonsəy, həmən ənə oyo muəyyən hardəsə detobə 13 nəfəri xususi mukafoton jonsəy, pul mukafoton jonsəy. İminə vırə, dıminə vırə, seminə vırə, bə iminə vırə 100 manoti qədərdə, dıminə vırə 75 manoti qədərdə, seminə vırə 50 manoti qədərdə mukafoton mondoy. Çəvonən çimi vəpeştən co curə bı laureatonro mukafoton mond co karde. Əlbəttə jıqo musabiqon hukuməti səviyyədə dəvordəndən. Hukumət bəmə duze xususi maneçiyətiş nıkardışe, əmma ın musabiqon elan kardero bəmə imkanış nıdoşe. Əmə təbii ki dimi roziyəti ədənimon. Əmə muəyyən ıştə bı istiqamətədə ıştə fəaliyyəti dəvom bəkamon. Əmə ıştə moə zıvonmon pidə. Əmə ıştə moə zıvoni oqətemon pidə. Iştə moə zıvoni oqəte bə hukuməti ısətnə siyasəti zidən bıbu, bə Azərbaycan dövləti zid ni. Tolışon Azərbaycani yurisdiksiya jiyədə jidən, bə Azərbaycani yurisdiksiya hurmət kardedən. Azərbaycani hukumətiyən bəpe əmə məcbur kəmon ki əvən bə çəmə zıvoni hurmət bıkə. Azərbaycani əsas qaydə-qanunon bə tolışi zıvon tərcumə bənine. Azərbaycani konstitusiya bə tolışi zıvon tərcumə bənine. Çəmə zıvonədə Azərbaycanədə televiziya kanalon bənine, çəmə zıvonədə radio bənine, çəmə zıvonədə bə mətbuat Azərbaycani dövlət budcəsi hisob bəpe maliyə bıstəno. Imon çı Azərbaycani dövləti vəzifəy, ımon həmən Azərbaycani dövləti konstitusiyada nıvıştə bə. Çəmə hiç qılə fəaliyyət bə Azərbaycan dövləti konstitusiya zid ni. Ki bəştə bıəmon, çəmə zıvoni oqəte, çəmə zıvoni inkişaf karde, çəmə zıvoni nığo doy, çəmə həxe, ın həx bəmə Xıdavandi aləmi doəşe. İmi ıştə yodo beməkən. Bı koədə əziyyət kəşə tolışon hestbin. Çəmə budcə, ın musabiqə budcə hardəsə 2000 manatisə ve pulış peqəte. In pul tolışə balon, xususən tolışi Azərbaycanədə nıjiyə tolışon, tolışi diaspora uzvon ın puli qırdə kardeədə koməqşon kay. Az çəyo bəvon həmə ıştə minnətdarəti, bə ğıryət mandə tolışon həmə ıştə minnətdarəti rosne pidə. Im musabiqə təşkil əkə munsif heyəti be. Munsif heyətədə az çəvon nomə qətedənim, çəvon nomə internetədə pəydo kay bəzneşon. Munsif heyəti şəv bə ruj koşon kay. Xususən Azərbaycanədə jiyə bə munsif heyəti uzvon az çəyo ıştə minnətdarəti rosnen pidəme. Munsif heyəti ıştə fəaliyyəti dəvom bəka. Əmə ha sor dı kərə jıqo tədbironədə bıvonimon. In tədbir oxonə 30 sorədə tolışi jimonədə ən yolə hadisəye. Oxonə 30 sor votə vırədə az dı həzo, bıbaxşən, 1993-minə soriku peqətdəm. 1993-minə soriku jıqo tolışi jimonədə ın hadisə ən yolə hadisə hesob bedə, hesob bənine. Bı hadisədə 120 qılə tolışə əğıli iştirakış kay. Tolışi zıvoni omə rujonədə, omə soronədə ıştə duşədə barde çı əğılon səpe bəbe. In əğılon əmə ıştə nəzarətdə oqətənimon. Bı əğılon gələcəkədə çəvon təhsil se, bəvon çokə təhsil doə istiqamətədə əmə muəyyən kon peqəte hərəkət bəkamon ki, bəştə qi peqətəmon. Xıdavəndi-aləm bə tolışi komək bıbu, Xıdavəndi-aləm tolışi zıvoni oqətedə bə çəmə milləti komək bıbu. Zıvon çəmə ğıryəte, ıştə zıvoni yodədə beməkamon. Ve sağ bıbən, bə quş doy qoroş.